किसने भेजा रे? ट्यूशन पे तल करते भेज दिया। किसने? छोटे छोटे बालक ने भेज दिया। राम राम जी, आप सबका स्वागत है हमारे व्लॉग में। आप सब ने बहुत बहुत ज्यादा प्यार दिया पिछले व्लॉगां पे, जो गाड़ी वाले व्लॉग थे और जो निधि के फंक्शन का व्लॉग था, बहुत ज्यादा प्यार दिया, हमने बहुत ज्यादा खुशी होई। और आज हम बाहर आ रहे हैं और मैं आ रही हूँ निधि ड्राइवर के साथ। ड्राइविंग सीट तो दिखा दो, दूसरा तो दिखा दो। देखो देखो, मैं याड़े थी, मेरी मम्मी ने गाड़ी चला कर लेके आई हूँ और मेरा मजाक कैसा लगा? हमारी पीछे सीट पे एसी निधि लाई है, एसी खरीद के। म्हारे दोस्त दो एसी हो गए। म्हारे वाले रूम में तो था, पापा वाले में ना था, तो फिर पापा अपने लिए एक एसी ले आए हैं, तो पीछे एसी रखा था, तो मन्ने आड़े बैठना पड़ रहा है। अरे, जब पापा आवेंगे ना, तो मेरे को यहाँ से उठा दिया जाएगा, मम्मी के गोडों में बैठना पड़ेगा। हाँ, पीछे एसी है, तो मैं और निधि एक सीट पे बैठेंगे। वे खाणा खाण जा रहे हैं, उनकी ड्यूटी आज ऑफ होई थी, गोहाने में ड्यूटी है उनकी। याड़े जड़ै हम उसकी ड्यूटी पे प्रेजेंट पकड़े हैं भाई। न्यूं बोले, मेरा खाणा ले आइयो, हम खाणा लेके आए थे और हम बस हम आए थे। हमने जरूरी काम था, कई दिन ते कह रहे थे, "जरूरी काम, हाँ, आ जाओ।" और जरूरी काम हमने है, ये है भाई, हम अपणी आवाज देवेंगे, मतलब गाणा गवाओगा म्हारे पे, निधि पर, मेरे पे। पापा की विश है कि हम एक गाना गावें और मतलब थोड़ी सी उसकी डमी बनेगी, तो नू देखांगे आवाज किसी एक है, कुछ लायक है, नहीं है। बाकी मन्ने तो लगता नहीं मेरी आवाज कुछ लायक होगी गाना गुना गान के, बाकी बेरा ना लगता किसका के हो जाए। ड्राइवर साहब। और पापा भी आ गए हैं। और हेलो हेलो मित्रों, राम राम। और अभी हम हैं गोहाना, गोहाना ना? गोहाने में हैं। हाँ, तो चलो पापा, बैठ जाओ, मैं लेके चलूंगी। देखिए कितनी ले चलेगी, इतनी लंबी ले चलेगी। उस साइड नू का उतर के जाऊंगी। उस साइड। इस दरवाजे में उतर के इसमें बढ़ जाओ ऊपर। हाँ, वहाँ गाड़ी ला। आ जाएगा। मार मार। क्या है ये? दम पाड़ दे। दो बार है ये, दो बार। निधि, या है चीज, जितनी तेज बोल सके, मायूस मत हो, मतलब जितनी तेज बोल सके ना, खेंच के, मतलब ढूंगे मार मार पाड़ू दामन थारी साल में, दो बार रिपीट करणी है, जितना तेज बोल सके। इब हम घर पे आ गए हां, और उड़े जुकर हमने वॉइस दिया, आपने मेरी वॉइस सुणी होगी, तो इतनी ज्यादा कुछ खास नहीं थी, बिकॉज बच्चे वाली आवाज आवै थी मेरी उसके अंदर, तो थोड़ा सा और बड़ी हो जाऊंगी जब ट्राई करूंगी। मेरा शौक है थोड़ा गाना गान का, है तो नहीं, बाकी बना लेंगे शौक, के दिक्कत आली बात है। तो हम, आपने जुकर पता है कि हम आते वक्त एसी लेकर आए थे, तो हमने कंपनी द्वारा कॉल कर दी है। शाम तक एसी लगान वाले भी आ जावेंगे घर पे, फिर एसी लगवावांगे और मैं आपने दिखाऊंगी कि हमारा किसा एसी है, कौन सी कंपनी का है और लागे पाछे किसी कूलिंग करे है। इतना आप वीडियो ने लाइक कर दो, चैनल ने सब्सक्राइब कर दो और कमेंट करके बताया करो व्लॉग किसा लाग्या। पापा अपने पे एक बूफर लेकर आए हैं, उसने खोल रहे हैं, देखां किसा बूफर है। मेरा फेवरेट। टैन टैन टैन, टैन टैन टैन, LG का। मैक्सिमम सामान हमारा LG का ही है। और LG का एक सौदा और ले आए हम, बने रहियो हमारे व्लॉग में। बड़ा प्यारा ही है पीटी बीटी। ये एक वायर है इसकी, ये रिमोट। टन टन। प्यारा बॉक्स है। एक और बॉक्स है। बॉक्स। ठीक है। टन टन। दिखाऊंगा इसकी वॉइस किसी है। निधि डांस करेगी गाना पर 5 सेकंड। टन टन, टन टन। ये है इसका मेन बॉक्स। मैं चलाता हूँ अभी इसको, अभी कनेक्ट करते हैं इसको। ये इसकी वायर है। और ये वायर बॉक्स से सेट हो गया इसका। अभी इसको करंट देंगे हम। ये ऑन हो गया है। गोली ना बंदूक देखी शुरू ते भूख देखी, देखी मैंने तीन सौ की दिहाड़ी करके चूल्हा बिना लिपया देखा। A few moments later. इन्हीं के संस्कार है। और एक एसी वहाँ पर भी था। कोई मेहमान आ जा ना, जब दिक्कत हो जाती। तो ज्यादा गर्मी में मेहमान आ जाता ना, तो फेर हम आड़ै सो जाते। वो बेचारा एक उड़ै बिना एसी। बेचारा क्यों है? बेचारा यो, जे ती कहूँ हूँ भाई, मेहमान नू कहने लाग जा आपणे बालकां ना तो एसी में सुआवै है, मन्ने बाहर। या फेर कोई इसा हो जा भाई, हमने बाहर जाना पड़ जाता, वो भीतर सुनता। एक एसी में दिक्कत हो जाए, बाहर मेहमान आ जा कोई। और उस गेस्ट रूम में एसी लगणा जरूरी है। और जब गेस्ट आते हैं तो गेस्ट के लिए भी बहुत जरूरी है। वो लगेगा यहाँ, थोड़ी देर में दिखाऊंगा आपने, बणे रहो मेरे साथ। भाई, गर्मी शुरू होने वाली है और गर्मी में सब ने एसी लेना है। सब देख के ध्यान लगा रहे हैं, तो अपनी अपनी चॉइस ते ले लियो भाई। किसे ने हिताची चाहिए है, किसे ने भाई वोल्टास चाहिए है, किसे ने ओ जनरल का चाहिए है, तो मैं लेके आया हूँ एलजी। इसकी जो सर्विस है बहुत फास्ट है, सर्विस कंपनी की तरफ से। और इसमें दो सर्विस फ्री हैं, जो अब एक सर्विस है बारिश के मौसम से पहले होगी और एक सर्विस है अगली बार, जो अपनी गेहूं की कटाई का काम हो उसके बाद होगी। अगले साल। हाँ, अगले साल। और 10 साल की इसकी कंप्रेसर की गारंटी है भाई, बिल्कुल 10 साल की इसकी कंप्रेसर की गारंटी है। वो गारंटी कार्ड मेरे फ़ोन में है और इसके ऊपर भी लिख रखे हैं, इसके ऊपर भी लिख रखे हैं यहाँ पर, 10 साल की इसकी गारंटी कंप्रेसर की। तो इसलिए एलजी का मेरे को अच्छा लगा एसी। और निधि की माँ बता देगी, पहले भी हमारा एलजी का एसी है। हाँ, बहुत बढ़िया कूलिंग देवे वो, पूरा पूरा घर ठंडा है। 14 बाई 14 का रूम है, उसके अंदर बहुत अच्छी कूलिंग है। तो ये जानकारी आपने मिलेगी, सारे मिल जाएगी, यूट्यूब पर मिल भी जा। वैसे हम अपने जो भी फैन फॉलोइंग है, सब्सक्राइबर, उनको ये जानकारी देवां, क्योंकि गर्मी का मौसम चालू हो गया है। कोई सोच रहा है, कोई मार्केट में खड़ा है या जाने को तैयार है, तो भाई हमने यो इसलिए पसंद करा है और बहुत सोच समझ कर करा है। जैसे हमने गाड़ी की राय ली थी, एसी की नी ली, लेकिन एसी हमने पहले यूज कर रखे हैं। गाड़ी आवेगी आपकी राय पे। किसने भेया रे? ट्यूशन पता करते भे दिया। किसने? छोटे छोटे बालकां ने भे दिया। सारा आला रे, ले कपड़े चेंज तेरी बाट में बैठे थे वो। नुका के निशान थे, एक भाई ये बाहर है। अच्छा। फिर बाहर आंदे पाणी मार्या, पकड़ लिया मैं। होली है, होली है। निधि किधर है? निधि तो, मैं हूँ था, फिर जुकर चालण लाग गे, एक दो ने पाणी मार दिया, फिर निधि ना, फिर आउट रहती है। मैं तो आगे ग्राउंड में सीधा। वो छोरी, वो छोरी ने उड़ै छोड़ आया। निधि उड़ै रहेगी। निधि बे दी। वो तो धमका देगी सारा ने उड़ै। पहले जो एसी आया करते, वो फिट आया करते बिल्कुल। ये विंडो उसके साइज की, 16-27 की विंडो है। और ये जो इन्वर्टर एसी आए हैं, वो बिल्कुल देख रहे हो आप, बिल्कुल गैप है इसमें, लेकिन गैप रह गया है, तो यहाँ फट्टियाँ लगाई जाएंगी। फट्टियाँ लगाएगा ना मिस्त्री। और फट्टी साथ दे रखी ना इनने, तो वही फट्टी इनने साथ दे रखी है एलजी वाले ने। और ये एसी है, आप देखो। और ये 10 मिनट में चलने वाला है। काफ़ी उसमें गैप है, क्लियर दिखाई दे रहा है बिल्कुल। और अभी निधि आने वाली है, निधि भी आगी है। निशांत को किसी ने होली पे भे दिया है। निधि, तेरे पानी नहीं मारा किसे ने? निधि बचगी। मेरे कौन पानी मारै था? कोई नहीं मारा, डर लगता है। हिम्मत ही नहीं किसी की। हिम्मत ही नहीं। तो भाई निधि ने बता दिया, निधि की माँ ने बताया था, हिम्मत ही नहीं किसी की जो निधि के पाणी मार दे। इसके ऊपर गिर रहा था कि गाल में। तो निधि आ गई, निधि संभालेगी आगे, और आपने बतावेगी, जितना मन्ने बताया उससे आगे तो निधि बतावेगी। इब लाइट आ गई है तो हम एसी चला के देख लेवां, it will work or not। भाई, नया नया सिस्टम, मन्ने तो पता भी ना। कोनी मम्मी, बैठक में इलेक्ट्रिसिटी ना है। ना चाला मम्मी।